मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है? Do it. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Help! Get in the car. O chukri, kinika ase ho. Bojor la kahani bhi iman joldi khotom hoise ho. Watch out! Marked a location. Help! Watch out! Help! Watch out! Help! मुझे consumables चाहिए। Watch out! Recall me. Awesome. Awesome. Please recall me. Help! Watch out! Marked a location. Marked a location. Awesome. Awesome. Watch out!